Dhâddhi Bhângkalan, Kè Abdullah Sekhol pernah madhâbu. Dhâddhi manabi ta' kalèro, manabi andi' acara ta' terro ojhâna, èpakon maos ayat kursi, jân, 10 kalè. Nèka syarat sè pertama. Nomor dua, pateppa' bâkto nèmor, Pak. Wis la marè. Ghâllu. Iyâ, cè' mon satèya dâ' roma polè, la mayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, ala ni'matil iman wal islam, wa kafa biha min ni'mah, alhamdulillah. Lana wa ahlana wa auladana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuh wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Nahnu bisirri bismi. Allahumma ja'alna wal arusain min ahlil kamal min jami'il ahwal, bi barakati sayyidi maula Bilal sayyidina Muhammad wa sahbihi bil ghuduwi wal asal. Hadratal muhtaramin sadhâjâ kiyaè, ghuru ngajhi, para seppo, tokoh masyarakat, sadhâjâ muallimil Qur'an. Langkong sadhâjâ masyayikh hadir kaangghuy nyambhung du'a barokah dâ' ka kamantan du'a. Ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Muhammad Khalil Ibrahim Haq, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Miftahun Najah Sukorejo. Ta' loppa jhughân ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Imam Abdul Raqib, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas, Sokosare Kidul, Sumber Beringin. Sè malar samoghâ ajunan samadhâjâ kong-langkong sè ta' èsebbhut asmaèpon tong-settong, mandhâr èparèngana lanjhâng omor, sehat, wal afiyah fi taatillah. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi keluarga besar dari kedua mempelai, èngghi ka'dinto Rahmatul Laili sareng Muhammad Haidir Ali dari Jambisari. Oh, dari Sumber Emas, Pakèsan, Telogosari. Lao'na kanja berarti nèka. Mandhâr samoghâ sè kedua ka'dinto kita du'aaghi areng-sareng karena imtina yonjhâng walimah nèka. Sèttong noro' nyambhung kabhunga'an, nomor dua karena pona pol-kompol, du'ana rèng pol-kompol kèto mandhi. Dhâddhi, ghi' pas nyambhung du'a sakalè. Manabi asal walimah kan èstona ghun pesta, artèna jhâ' sakèng ambiyân hadir dâ' kanja. Niyat acara hadir walimah, pas ta' noro' adu'a, misalla marè adhâ'âr, ngèbâ berkat, palèman, ta' dusa. Kèng todus. Bâ ghâlluna. Mompong panjhennengngan kèto è long-polong kadhi ka'dinto. Ghâllu, masa' pas sampèyan tadâ' sombhângnga salè ka towan roma? Nyombhâng ghulâ bân panjhennengngan napa? Toju', mèrengngaghi, dâpa' ka bâktona, adu'aaghi. Ka'dinto hadir sampèyan merupakan salah sèttong kabhunga'an, idkhalus surur sampèyan, dâ' ka sohibul hajat sakaluwarga. Ghânèka sè èmaksod Nabi, ghânjhârânna cè' rajâna empèyan nèka. Ghi ghulâ kèya, jhâ' rèng dhâ-padhâ yonjhâng, Pak. Napa ghânjhârânna? Èngghi manabi mabhunga dâ' towan roma. Nèka Allah aparèng sapora dâ' ka kaulâ panjhennengngan sè hadir. Karna inna min mujibatil maghfirah, kaulâ serrèng kalè menyampaikan ka'dinto, malè hadir onjhângan nèka ta' èghâbây bhârâng èntèng. Dhâddhi, sala sèttong sè berhak nèka Allah aparèng sapora dâ' ka sampèyan nèka bânnya', sala sèttongnga. Mon sampèyan kellar mabhunga dâ' ka padâ tarètan sè tarètan ka'dinto ghi' padâ andi' rahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghi' andi' ikatan padâ ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghânèka para tarètan, kaulâ yakin hadir sampèyan, napa polè jân-ojân, mon ta' kèng tèghâ-tèghâllu. Insyaallah, kaulâ ngarep molaè ghellâ' pon, dhu ta' kèra kompak rèng-orèng rè. Arapa ojân? Ma', alhamdulillah. Molaè kaulâ hadir dâ' ka'dinto, ghâlluwân kaulâ sampèyan ghi' dâteng. Dhâddhi sampèyan jhâ' patè ngo'-ngo'an ka kaulâ. Dhâddhi kaulâ toju' ngon man wahid molaè ghellâ' jâ'. Jhâ' tadâ' rèng sakalè dinna' jhât ghi'. Pur pèra' rombongnga bhisan ghellâ'. La artèna apa? Kaulâ mator dâ' sampèyan ghi', mon ta' kèng tèghâ ghâllu. Ghâlluna ta' hadir ka ka'dinto sampèyan. La nèka hadir sampèyan ghun nyongop kadhi ka'dinto, bhunga towan roma, pon. Nèka para tarètan. Napa ghunana mabâdâ terop? Napa ghunana mabâdâ pajhângan kadhi ka'dinto? Kan bhuto hadir sampèyan. Mon pas sampèyan ta' hadir, kaulâ pèra' rotellowan bân lora bân Ki Rakib. Pelengngen kèya towan roma rè. Nambi adâ' emma pas onjhângan. La, maghâlluna mangkèn pon parèngè kompak, nèka para rabu, para hadirin. Mandhâr moghâ kaulâ sampèyan sè hadir torè adu'a mandhâr dhâddhi amal sè èkatarèma moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ kong-langkong sè bisa èabâs bhâdhân kaulâ maupun sè ta' bisa èabâs bhâdhân kaulâ, ta' onèng kaulâ toju' kamma'an, onjhângan 400 nèka, jân. Dhâddhi, ma' èabâsaghi bârna'an nèng sakonè', polana ghi' bâdâ è ka'issa' kamma. Bâdâ è budi? Ah, ghi' nyo'on sapora, jhâ' rèng pon sobung TV-na nèka, Pa'. Paghâllu. Dhâddhi, sampèyan pon cokop ngèdingngaghi dhâbu kaulâ dâri la' ghânèka. Mandhâr padâ'â barokana. Amin ya rabbal alamin. Dinah, dhâddhi pon bâdâ hikmana, sampèyan sè ta' mèlo katoju'ân, sè bâdâ è ka'issa' padâ hikmana. Sè ta' mèlo katoju'ân, ghi' nyaman toju'. Sè mèlo katoju'ân, ghi' bâdâ ta' nyaman kèya. Napa? Ta' rata dinna' rèya. Iyâ rèm pola aku iso. Tèngghâl, pon. Mandhâr moghâ manfaat barokah. Para rabu, para hadirin, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kat-sèngkat saos, bâgi, nèko somlep-cellep. Pernah sèttong ketika, è masana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kamma kamantan lakè'? Bâdâ dâlem, ghi' ta' marè dâdân. Nah, saè mon anu, keluar. Dhâddhi, mon ngèdingngaghi nong dâlem, ta' patè serius. Dhâddhi, pon bânnya'an sorghâna è dâlem nèko. Dhâddhi, ngabâsaghi ka naraka kadâ' è lowar. Bâghâl. Arè kan la tobu ka sorghâ, dhâddhi naraka kabbhi bâdâ è lowar. Adâ' maso' sè pidato, arè kan. Ha, kèdingngaghi, kaulâ tor mator sakejjhâ' kaulâ, Gun. Enten è bâktoèn, bi', Gun. Ngacapak bâ'-lebbâ' dulu tako' sempat. Oh, nèka kol 13.51, mara kol 2. Arè onjhângan kol 1, ya, terbengkalai ka ojhân nèka. Ghi' padâ narèma, pon. Artèna napa? Manabi ampon Allah abri' sèttong takdir, ca'èpon Ibnu Athaillah Sakandari sè ngarang kètab Hikam, Pa'. Dhâddhi, sawabiqul himam, sekuat-kuatnya kita melawan takdir Allah nèka ta' kèra bisa, bhunten, morebbu kakowadhân takdir Allah. Ghi' maso' mangkèn nèka. Ojhân nèka jhâ' takdir Allah. Sèrè sè adorong ojhân? Ta' bisa. Mon koca' nyarang, Masya Allah, mènyan dâri bukko tegghâr nombhuk sè bâgi-bâgi kanca bi' kaulâ. Jhâ' paghun ojhân, rè. Tanto la dinna' rè hubungi kabbhi kang tokang sarang, rè. Jhâ' la ta' bisa. Mon Allah nakdirraghi ojhân, ojhân, mon. Kèng mandhâr moghâ takdir ojhân nèka ta' ngorangè kasampornaan. Nèka sè maksud sè samporna. Artèna, walaupun ojhân dâteng, onjhângan lengkap, kamantan bâdâ, kèyaè bâdâ. Berarti nèka ojhân ghi' bisa madâteng ka, nèka para tarètan. Mandhâr nèka awal, menjadi awal yang baik. Karena can dhâbuna Kè Abdullah Sakhol, dhâddhi Bhângkalan, Kè Abdullah Sakhol pernah madhâbu. Dhâddhi manabi ta' kalèro, manabi andi' acara ta' terro ojhân, èpakon maos ayat kursi, can, 10 kalè. Nèka syarat sè pertama. Nomor dua, pateppa' bâkto nèmor, Pak. Wis la marè. Ghâllu, yâ, ca'èpon satèya dâ' roma polè, la mayu. Pon. Kaulâ mator tello'. È masana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bâdâ sala sèttong sahabat sè pernah mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mènta nasèhat. Asmana pasèra? Aqil bin Abi Thalib. Nèka para tarètan akaluwarga'a, amasyarakata, kèng ghi' mènta nasèhat dâ' Nabi Muhammad. Artèna napa? Mènta burughân ghi'. Anapa ma' ghi' mènta burughân mon orèng akabin? Bukti rèng akabin nèka mon èkèr-pèkkèr. An, pangghâmpang ruwet, Pak. Pangghâmpang ruwet. Mata èkoca' pangghâmpang ruwet. Ulama jhâ' madhâbu, "An-nikah farhu syahrin wa ghammu dahrin." Akabin nèka jhâ' rèng nyaman, èkoca' nyaman jhâ' nèng sabulân. Èkoca' ta' patè nyaman, ijâ ta' nyaman ongghu. Marè sabulân, ruwetta aon-taon. Coba kan engghi. Anapa ma' onèng bi'en kè? Ghulâ pengalaman. Wah, engghi ghâllu. Karna mon acaca, bah, ta' sesuai pengalaman kan tako' mè' sè ghun ènco-ngoco. Pon. Nèka Aqil bin Abi Thalib mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Abdhina anu, ya Rasulullah, amasyarakata, abdhina kaluwarga'a." Molè dâ' masyarakat. Lè, Pak, marèksanè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' remma? Abdhina anyo'ona, ano, nasèhat ka ajunan, anyo'on bu-dhâbu dâ' ajunan, sopajâ èparèngè salamet, èparèngè bahagia. Kong-langkong dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Kira-kira bhâsa Madhurâna akadhi ka'dinto. Masa anu kè, lambâ' è masana Nabi, aghuy bhâsa Madhurâ? Ghi bhâsa Arab, Pak. Ta' osa tabâng lanjhâng. Ma' èpabhâsa Madhurâ nong yonjhângan, jhâ' rèng sè èadhebbhi rèng kerja rèya. Jhâ' belum tanto bisa bhâsa Arab kabbhi dinna' rèya. Jhâ' kodhuna ghâllu na pidato yus-dus tello mokka' èssèna kètab, ngoca', la jhângjhâng polè, Ji. Ma' makèton duwâ', wah. Aghâjâ malolo ghâdhâng orèng, wah, ngoca'. Mon pèra' apidato aghâjâ, mangkèn ngonjhâng lawa' bisa. Coba pas sè ngritik soro pidato dhibi', kèng matanga-nganga'an, yâ. Artèna napa? Orèng mon pèra' ghun nyalè ghâmpang, ghâllu na. Pon malè ta' patè jhâng-lanjhâng. Nasèhat Nabi dâ' remma? Nabi nèka aberri' nasèhat dâ' ka Aqil bin Abi Thalib kalabân tello' nasèhat, ghun. Ta' patè jhâng-lanjhâng. Napa sè partama? Dhâbuna Nabi dâ' ka Aqil bin Abi Thalib, "Ahsin ilallah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pabhâghus hubunganna bâ'na dâ' ka Allah, yâ, mon molè dâ' masyarakat." Artèna napa? Sapa nyamanna? Khidir. Artèna sè nèng Khidir. Tidak bisa dipungkiri bahwa yang pertama kali menjadi pondasi di dalam menempuh kehidupan, lakar kodhu mabhâghus hubungan dâ' Allah. Dâ' remma ghi carana mabhâghus hubungan dâ' ka Allah. Sènga', è saat berkeluarga, jangan sekali-kali tinggalkan kewajiban kita kepada Allah. Artèna, sholat lèma bâktona tegghu'. Nomor dua, kennala akaluwarga kodhu niyat ibadah. Ano, mon bâdâ lat-sholat sunnat, tes-ngetes. Lah, mon ta' bisa, sè wajib jhâ' dina. Ngartè? Iyâ dâ' iyâ, Gun. Enten, nèka penting. Sabâb napa? Mon pon orèng bhâghus hubunganna bân Allah, Allah nèka pas mabhâghus dâ' ka sadhâjâna. Karna rata-rata masalah nèka muncul karna kita ka'dinto tadâ' hubungan bân Allah. Jhâ' rèng kabbhi nèka sè ngator Allah, sè abâdhi Allah, sè ngator jhudhuna bân Allah. Mon ta' Allah nyodhuwâghi, ghâllu ra. Jhâ' rèng binè' rèng ta' nemmo rèng lakè' rahmatul laili rèya. Bâ ghâllu na. Jhâ' mon sè alèk-lèk bânnya', arapa ma' bâ'na sè tarèma? Yâ karna Allah la nyodhuwâghi rahmatul laili dhin bâ'na. Artèna arapa? Jhâ' wet-wet pèkkèr. Mongkèn jhât rahmatul laili dhin bâ'na, ètabâng rèng laèn, yâ paggun ta' endâ', paggun kèng dhin bâ'na. Kèng sènga', mon Allah ghi' ta' ajhudhuwâghi, dhâng-kadhâng la bhâkalan pèttong taon, no, burung. Rèken pas manyaman jhudhuna rèng laèn. Sè mellè tiap taon. Wah, bhâkalan bi'en bânnya' abi'en. Ghi napa bhunten? Ghâjâ mon kèng bânnè juduna tiap taon neng bhâkalan ta' matè 500, Pak. Bâ ghâllu ra. Kemma mattowa ghi' mellèyaghi roko'en. Kalambhina. Polè bâ'en ghâllu ra. Lakè' ghi' mellèyaghi kalambhina binè, anona binè. Macem-macem. Mon ta' kèng èjuduwaghi, lè pètong taon, burung, Pak. La, bhândhâ sè maso' kèdhung bânnya', kan pelengngen, Pak. La, mon terro ta' stres, mayu pabâli ka Allah, la. Tobuk kok ngangghuy pèkkèran, ya, adâ', stres kok sampè' sateya. Ya kan, la, mabhâghus hubungan dâ' ka Allah, la, artinya. Sekarang sudah menjadi jodohnya sampèyan, judun bâ'en, la dina jhâ' kèr-pèkkèr. Berarti Allah la ngasokanin kanggo inin bâ'en, dâ' remma jhârân sateya. La, ibadah sè lèma bâkto pabhâghus. Nomer dua, mon andi' kasempatan sholat sunnah, jhâ' dina. Anapa? Karna ibadana rèng akabin bân ibadana rèng ta' akabin nèka jhâu ghânjhârânna, Pak. Èman, Pak. Nabi sè madhâbu, perbanding dâ' remma. Nèka, rak'atani minal mutazawwid, duwâ' raka'atta orèng sè akabin, afdalu min sab'ina raka'atan al-azhab. Coba, Pak. Orèng sè la kabin akadhi Khidir mampu sholat duwâ' raka'at, duwâ' raka'atnya ka'dinto sè èkalako lebbi utama ca'èpon daripada 70 raka'at orèng sè ajomblo, Pak. Ghâllu ra. Dhâddhi ma' èkala' wâdhuwân. Ajiyâ ghun sabinè. Duwâ'. 140. Ya, kèng pabâli ka takdir, ghâllu ra. Karna ibadah kabinna ibadah sè palèng nyaman, nyaman. Kèng jhât pagghun buru ka takdir Allah. Dhâddhi mangkèn ko' bân kèra kèp terro sè nyambâ'na ibadah. Bânnè makomma. Bâghâl, mangkèn sampèyan kan padâ terro sè binè duwâ', Bang. Arapa ma' ta' ka-tekka? Ya, la bânnè takdir adâ', ya. Bânnè urusan ghânteng bân ta' ghânteng. Dhâng-kadhâng bâdâ rèng ghânteng binèn tong. Bâdâ sè bâ' jhubâ' binèn duwâ', kan. La, la, bhâghus. Artèna ibadah dâ' ka Allah, jhâ' dina. Nomer duwâ', malaèkat sèngkat. Dhâbuna Kanjeng Nabi nomer duwâ' dâ' ka Aqil bin Abi Thalib, "Ahsin ila ahli." Setelah memperbagus hubungan dâ' ka Allah, artèna napa parèntana Allah èlakonè, sè èlarang jhâuwin, ka'dinto untuk masuk kepada napa nyamana dhâbu sè nomer duwâ' ka'dinto, bânnè pèra' mabhâghus hubungan dâ' ka Allah mon orèng akaluwarga, "Ahsin ila ahli," pabhâghus bâ'en dâ' ka kaluwargana. Nabi sè madhâbu. Artèna napa? Can Nabi palèng bhâghus bân kabbhi rèya, palèng bhâghus bân kabbhi, arè palèng bhâghus dâ', orèng sè palèng bhâghus dâ' ka kaluwargana. Nabi pas aberri' conto, "Bân engko' ghâmbhârna orèng sè palèng bhâghus dâ' tang kaluwarga." Jhâ' bâlik mangkèn. Ka orèng laèn pan-mamapan, ka kaluwarga dhibi' reng-mangkerreng. Soro nemmo. La, arowa sè dhâddhi parmasalahan. Dhâng-kadhâng orèng mon bilâ la maddun tadâ', bulân maddu maddunna tadâ', arè kadhâng tabâlik, Pak. Sè biyasana bhâghus ka binèn dhibi', arè molaè la ujiân dâteng. Ngabâs binèn dhibi' rowa nga' Mak Lampir, kadhâng, Pak. La, ngabâs binèn orèng, pas molaè bâri' ketertarikan. Duh, ma' ta' teppa' ka sè è tèmor nèko. La, iyâ, ro. Bahkan tadi narik perbandingan wanita-wanita cantik bânnya', Dir. Artèna napa? Jhâ' sampè' terpengaruh dengan kecantikan. Kenapa? Karena kesetiaan lebih penting daripada kecantikan. Bânnya' orèng sè raddhin kèng ta' setia. Dina makèn bâ' jhubâ', jâgâ jâ, Dir. Sè penting setia. Endâ' narèma bâ'en la luar biasa. Arapa? Karna bâ'en ta' patè ghânteng rassana dâllu, Dir. Bhâghâl. Dhu, sambi nyarè sè dâ' remma mon kella semmowan ko' bi' bâ'. Ya dina kon la penting bâdâ sè endâ', la alhamdulillah. Jhân-ojhân, ta' patè aghellu'ân guling, kan? Iyâ, ghun. Tèmbhâng la ta' patè tadâ' sè endâ' sakalè. La rowa ghunana qanaah, asokkor, nga' ghânèka, ghânèka. Artèna napa? Orèng mon terro bhunga, jhâ' ngabâs ka dhindhing laèn, Pak. Èlang dhi'-dhibi', Pak. Enten ongghuwân. Nèka ressep bahagia. Artèna padâ, Laili mon terro bhunga, perhatikan, Haidir, syukuri. Jhâ' ngabâs ka lakèna orèng laèn sè lebbi ghântengan. Duh, ma' coma ghântengan din anu èko. Ghânteng din rowa, tapè kan din rowa bânnè din dhibi'. Ah, can dhâbuna ghuru kaulâ, Dir, sanèka. Jhâ' men-tamenan lèntè, Cong, ta' kèra tombu kèya. Jhâ' ngen-bângenan mèmpè, ta' kèra ongghu kèya. Ah, sè nyata dâ' iyâ, labân. Lah, ghâllu, la. Orèng mon nga' nèka konsèp odi'na, Pak, ta' kèra tokaran. Yâ, bâs, akabin lè 2 taon. Ya Allah, ma' sudah kusam mowan bi' andi'. Ma' ta' kusam, Ka', jhâ' pagghun beddhâ' pagi sore, Ka'. Jhâ' nèka pon nyalotaghi du kalè, Ka'. Bâkan mo ghâllu, ra. Skincare mon sè dâ-modâ kan nyalotaghi, Pak. Aro tèpès ka kolè'. Artèna dâ' remma. Ghânèka, Ka'. Yang sudah saya usahakan kepada sampèyan untuk membahagiakan sampèyan. Bâddhâ sè èmellèyaghi sampèyan, Ka', cokop pagghun mellè nèka, Ka'. La, Dhi', todus, Dhi', din sè laèn ma' din-raddhin kabbhi sè. Ghi mellèyaghi, Ka'? Mellèyaghi, jhâ' pèra' bhânta malolo. La, ro dhi rèng lakè' satèya, terlalu bânnya' bhânta, kèng korang bhândhâ. Sennep kèya rèng binè'. Èngghi napa bhunten? Ta' bisa, jhâ' mon rèng lakè' rè jhât ghâllu, ra. Mon masalah napso, padâ bhâi. Satu takkan kurang, 1000 takkan cukup. Mon norotè napso, ghâllu, ra. La, moga-moga rajâ manfaat, rajâ barokah. Artèna dâ' remma la rabât, la, dhi'-dhibi' rabât, Laili rabât, bân mènta padâ rabât. Mon nga' nèka cokop. Artèna napa? Pabhâghus hubunganna bân kaluwargana. Jhâ' sampè' atokaran. Yâ, jhâ' tokaran. Tokar nèka muncul dâri ka'emma? Imma dâri bhânta sè sala, imma dâri tèngka sè sala. Èngghi? Nah, mangkana paalos bhântana ka sè binè'. Ngolok apa ka sè binè', Bâ? Adhi', iyâ, bhâghus dâ' iyâ. Jhâ' olok nyamana. Bâdâ rèng kadhâng, ma' ngolok nyaman mapas ka sè binè'. Dir, abâli. Dâ'na ko, Dir. Ngentè' rè, Li. Arè atokar dâ' budi mon nga' rè. Arapa? Dâri panggilan tidak memungkinkan. Lah, mangkana Nabi nèka ngajhârin ngènè ghi. Coba, wah, sampèyan mon rèng-mèrèng kita pun, ya. Nabi ngolok ka jhi-rajhin tadâ' sè pas-mapas, Pak. Ya, jhâ' mongghu satèya rowa. Panggil dengan panggilan mesra. Kadhi ponapa, Kè? Ya, conto, nèrowè na'-kana' pondhuk, ngolok aba, umma, lebur, kan? Ba, ka'dinto, Ma. Aba lapar, pon. Molaè bâri', pon, sè lapar. Arè ta' kèra tokar, jhâ'. Ya, padahal sè binè' jhât kaloppaèn ta' atana', misalna. Tapè karna panggilan alos, nèka mempengaruhi psikologi jiwa. Ghi kèng sènga', mon ngangghuy panggilan sè ren-kerrèn nga' kèya, kodhu tes-mantessaghi kèya. Bâdâ polana neng dhi bârâ'na. Sè binè' ngolok aba, pas aba nè ta' bhâjâng sakalè semma' ka masjid. Babebo. Ya, panggilan ta' kèra cè' kerrèn. Bisa. Abin cèlmot mowan ta' putus. Bin Sabin. Ya, artèna bhâghus nga' bân jhi' adhi' kaka' dâ' iyâ, jhâ' palontor, ya. Sampè' towa nga' jiyâ, insyaallah aman. Artèna arapa? Kadhâng ujiân bilâ saparo towa, ro kan obâ, la. Biyasana adhi' kaka', wah, ghâllu, ra, obâ ka, eh, la, lèmpor, la. Bâdâ, eh? Bâdâ. Apa, ra, eh, ma' lok-olokan malolo, eh, roko' tadâ'? Hah, ma' pèra' roko' malolo? Entar mon polana sè binè' mellè roko', pas dâteng. Biyasana roko'na Surya, mellèyaghi Toppas. Ma' Toppas, eh. Adâ' ta' cokop, pèssèn. Bâng tatabâng bân kembalian bâlin satèya, sella. Bânnè jhâ' rèng ko' biyasana Surya. Ya, Surya jiyâ kan mon tadâ' parlo, mon bânnya' parlo toppas. Rèka roko' sè ngetop, pèssèn ngepas. Nyaman pokok mon orèng nèka ghus-bhâghus ka kaluwarga nèka. Ah, kaluwarga rè maso' sapa'an? Sènga'. Kaluwarga rè bânnè pèra' binèn bâ'ân. Di samping kanan kiri ada orang tua. Ya. Sapa rèng towan bâ'ân? Iyâ, cangko' mè' ta' tao. Maghi cengngeng bân tanya'aghi kok. Ya, di samping kaluwarga rè kodhu pabhâghus ka sapa? Ka rèng towa. Satèrèng la akabin, mattowa, ya. Mattowa rè sapa? Sè alèhèrraghin Laili, pas sè arabât Laili. Artèna bân dhi' mattowa duwâ'. Jhâ' ta' bhidhâ'aghi. Mon sèttong nè' cabisin, sèttong cabisin kèya. Bâ ghâllu ra. Enjâ' kok ngajhâri nanro kok. Artèna bagus-bagus. Iyâ, ajunan, Pak. Èngghi, Cong. Kan nyaman, tambâ mattowa rèya, tambâ lancar rajhekkè. Kor bagus. Ghâllu ra. Artèna dâ' remma nyabis ka mattowana bân. Ano, Pak, abdhina abâk-rembâk ka ajunan, amusyawara. "Wa syawirhum fil amri." Jhâ' ngala' karep dhibi'. Orèng mon ngala' karep dhibi' rè, pas sèmpo tokaran, Pak. Mon bâk-rembâk kan nyaman, ghâllu ra. Abâk-rembâk, Pak, sèpa'. Kadhi ponapa, Cong? Abdhin kan pon lè tello bulân, Pak, akabin sareng Dek Laili. Dâ' remma, Cong? Ano, andi' hajat abdhin, ma' cora mellè'èn mik abdhin. Bâdâ pèssèna, nèng 15 ka'ènto, Pak. Bârâmpa règhân, Cong, 30 ka'ènto. Dâ' remma, Cong? Sobung ghi' ka'ènto, nyo'on sambungan duwân korang 15 juta. Sè ngoca' sèpan Laili. Dina, Cong. Yâ, èyangghuy bâ'ân, èyangghuy Lailina. Mon tang dhi' dhunnya, arè tadâ' ètongna. Mon pèra' ghun korang 15 juta, wa', embi' dina, mon long papolong tang dhi' 7,5 juta, na'. Sombhângaghin bi' ko'. Sakalangkong, Pak. Dâ' iyâ. Èberri', kala', Cong, jhâ' dheng-ghendheng. Nah, sè pentèng ta' mènta. Rajhekkèn bâ'ân berarti. Nah, kan korang, Pak. 7,5. Kan ghi' karè 7,5 èbâng. Èntar ka rèng towan sè dina. Ka'ènto ano, Pak, sareng Pak Laili ka'ènto. Sareng ano, èberri' sombhângan, abdhin nyo'on duwâ jhâ' èberri' 7,5. Pas ngoca' rèng towan sè dina, "Ah, engko' kellar ghi, Cong, mon pèra' ghun 7,5." Dina 7,5 ka ko', ghenna' 15. Iyâ, mon kondo-kondo. Iyâ, ghâllu ra. Mellè kulkas bân sè dâteng rembâk, Bâ. Ngoca' pas mattowan bân, "Ma', matompes tang mattos sè sadhâjâ." Artè mènta duwâ, jhâ' mènta sombhângan, Cong, yâ. Lah, pabagus ka keluarga, lah. Ila ahli. Lah, pokok la dâ' remma la. Tèngkan bân, sakèra ta' padâ nyakè'èn, yâ, ka rèng towana, ka sè arabât la. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, rajâ barokana. Artèna sènga' ghulâ matoro'a Laili karna pon yakat bân Haidir, sènga' rèng towa la padâ tadâ' hubungan la. Artèna tidak ada, artèna sepenuhnya menjadi hak Haidir. Artèna jhâ' terlalu ro'-noro' ghâllu ka dâlem. Malè ta' terlalu jadi tokar. Nèka kadhâng bânnya', la èpakabin, pas ghi' ro'-noro' ghâllu ka dâlem rumah tanggana. Ah, rowa. Mon ghi' terlalu ro'-noro' ka dâlem rumah tanggana, ma' èpakabin. Mon ghi' ta' lakèn kasalakè'an. Artèna napa? Memasrahkan wali. Artèna napa? Ghâruwa pon pasra bahwa sè binè' Rahmatul Laili sudah dipindahkan alih tugasnya dhâri rèng towa, èpindhâ'aghin ka lakèna. Kèng mon lèng lakè', sorghâna pagghun bâdâ nong è rèng towana. Nèka jhâ' sampè' sala. Lakar berrâ', Jot. Andi' ana' binè' nèka ghâllu, ra. Mon ta' kèng atoro' ka parèntana Allah, wuh, ma' èbâghi ka rèng ghâllu, ra. Rèng ghi' bhuru kennal nga' Haidir. Coba pèkkèr. Bârâmpa taon arabât. Perjalanan melahirkan bayi tarowan nyabâ. Ghi, na bhunten? Marè tarowan nyabâ, maaf, èrabât bân rèng towa. Ka'dinto ta' cokop mon samilyar, Pak. Bhender. Bilâ rajâ èno'-kono' èndi', Pak? Coba bayangkan. Mon ta' kèng bâdâ dhâbu, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah," ollè jaminan, ollè wilayah kekasina Allah. Maaf. Ta' kèra èbâghi, Pak. Ghâllu, ra. Mara mon ta' parcajâ, mon ta' kèng jaminan pernikahan, empèyan andi' ana' binè' èpènta'a bân ghulâ, bhâi bâgiyâ. Woh, ma' èpènta' biyasa, porop tegghâl kowa mon ana' binè'. Wallahi ta' kèra èbâghi. Kèng karna bâdâ jaminan pernikahan, ghâlluna. Nèka atoro' parèntana Allah, atoro' parèntana Nabi Muhammad. Èbâghi ka bân sokkorèn, yâ. Èpènta' bi' bân, èporop bârâmpa mas kabinna? Anu, ghellâng emmas 2 gram. Ghellâng emmas 2 gram. Mon can bâ'ân larang apa modâ? Modâ. 2 gram. Panoro' ka bâ'ân, Pak. Coba bayangkan. Èbâghi bân dun-tondunna 2 gram. Bârâmpa 2 gram, rè ghun sajuta. Coba. Angkan jhâ' ngal-bângal ka mattowana, yâ. Yâ, berarti 2 gram, Cong. Cako' mè' bârâmpa. Mon neng 2 gram ella, jhâ' ghâ'-maghâ. Jhâ'. Sayyidina Ali ro lambâ' mas kabin berapa? 1.500 dirham. Berapa 1.500 dirham? Sekitar bessèyan 30, 40 juta. Pas sètèrèng 2 gram. Ma' cora' padâ bhinttang mas kabin, bân lambâ'. Kan ghulâ ta' patè bângalan ka mattowa sanèka. Jhâ' neng 3 gram mas kabin ghulâ lambâ'. Kèng la ya, iya kunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Sènga'. Payakin ka Allah. Bâ'ân mon satèya ta' ngibâ apa, kola ngibâ du'an rèng towa, du'an mattowa, ngibâ du'an ghuru. Allah sè masoghi bân. Kora lako, Cong. Bân jhâ' tako' mè' pas ngartè'è ayat terros sala. Can kèyaè yughnihimullahu min fadli. Pasoghi bân Allah. Pas neng-enneng malolo bân, pas. Corot apa can Allah. Tolos bân, Cong. Kenarapa? Malatè jhâ' ta' kennèng kolop, Cong. Jhâ'. Mon ghi' satèya jamin ongghu bân Allah. Cokop toju' dinna' bân ghi' bân laili. Adzikir sambi nong dinna', "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Cabisân dâteng dhâggi'. Amplop apa? Mon la ghulâ marè la maso' dâ' enna' la. Laporan ka kori bâri' jhâ' na. Kèng sènga', dâ' budi, kembalian balen. Tolongin sambi dinna'. Artèna bânnè ikhlas nyabis. Harus ropa boli. Dhâng-kadhâng bân dhi' kompoy ta' pona dinna' ya. Ya Allah, mangkana ghulâ mator ka sampèyan, Pak, ghi. Mon mabâdâ walimah, aulim walau bisyatin, dhâbuna Nabi. Walimah nèka bâtesna sesuai kamampuan. Kan lambâ' Nabi madhâbu cokop ghân embi' ghâruwa, artèna napa? Sesuai bân kamampuan. Jhâ' noro' bân tan-tarètan bân tatangghâ. Kan bâdâ kadhâng. Bâ'ân aparlo pertama, pèra' ngala' sè mampuna. Mara, Ka', bâtek satèya. Dina, bâ' jhubâ' alè' nyarèyaghi otangan, Ka'. Iyâ, ghun nyarèyaghi otangan. Sè majârâ, marè parlo. Lè, artèna apa? Ghulâ mator ka sampèyan, bâtessan nèka, aulim walau bisyatin nèka, artèna lambâ' kan bâdâ onta. Ma' ta' Nabi aberri' bâtessan onta, karna ta' kèngèng èrajâi terlalu rajâ, kèng ta' sesuai bân kamampuanna. Lè, mon sampèyan jhât niyat nyama walimah nèka salameddhân, jhât sesuai bân kamampuanna, sampèyan kellar nyambelli sapè, èniyataghi salameddhân, nèka rajâ jhân barokana. Anapa? Sodako sè èbâghi tadfa'ul bala, nolak bâlâi. Artèna mon kellar sapè, berarti bâlâi sè toronna dâ' ka kamantan, jhân rajâ sadhâkana, nèka jhân santa' la'-tola'an. Kèng mon ta' kellar kadhi ponapa? Embi' ta' napa. La, cokopaghi onjhângan embi' nèka. Embi' nèka cokop rèng bârâmpa? Mon misal ngonjhâng embi' cokop rèng 200, 200, Pak. Min-amin mongkor nyaman. Sobung, ghi, embi' abdhina jhât lat-malarat, kèng pon kana terro awalima'a, ollè ngangghuy ajâm, ghi. Ghuy ko' ajâm, sotowan. Ngonjhâng rèng 40, 50, Pak. Lobâr, marè pon. Soto. Ollè, ghi, mon pèra' ngangghuy walimah, ghuy tellor malolo, kèng ngonjhâng rèng bânnya'. Ollè, ngangghuy tellor, tellorra 30 kilo, ngonjhâng rèng 200. Dâ' remma carana? Oh, tekka pèkkèr. Mellèaghi ghâllu teppong. Teppong ngala' satengnga kintal. Camporraghi tellor 30 kilo, tellor pong. Ya, kor jhâ' bit-abit marari, ya walima'an. Karna kan tadâ' gizina. Sè awalima'an. Oke, pon, nèka ahsin ila ahli, arè kèng ghun sellingan kebaikan te'en. Ahsin ila ahli, pabhâghus ka kaluwargana, ya. Artèna arapa? Binèna bâ'ân, molèn satèya tamenna bâ'ân. Tamen apa? Can bâ'ân. Sè penting tamenna, Cong. Jhâ' pasèwa, Cong. Oh, sholli ala Muhammad. Iyâ. Artèna, ano, mon binè rowa, jhât la ghâbây dhu'-budhu'ân. Jhâ' kol-pokol, Cong. Pabânnya' toronna, karna jhân bânnya' toron, emba jhân bhunga. Kèng sènga', jhâ' parasaan bâ'ân, mon bâ'ân bhâlân dhi' toron, emba rè berarti dhi' kompoy. Biyasana emba mon dhi' kompoy, lebbi sennengngan ka kompoy daripada ka bâ'ân. Dina toro'aghin. Rejhekkèn bâ'ân kèya, ra. Ghâllu, ra. Moga-moga rajâ manfaat, rajâ barokah. Palèng terakhir, Nabi aberri' nasèhat dâ' ka Aqil bin Abi Thalib, "Ahsin ila aqaribi." Bâ'ân bhâghus ka Allah, bhâghus ka kaluwargana. Nomer tello', ta' bisa dipungkiri odi' neng masyarakat kodhu pabhâghus ka tatangghâna. Yâ. Lè, Pak, dina mon bâdâ rèng ju'-toju', ngapora bhâi, palebur, pasumringa. Rèng kerja lebur-lebur kabbhi, yo. Adâ' sè rik-burik dina, bâdâ tong duwâ' ghun dina. Bagal. Kan mandi-mandi sakan jadbal. Artèna bân mon bhâghus ka tatangghâna. Artèna dâ' remma tidak dituntut bân pèra' bhâghus ka Allah, bhâghus ka kaluwargana. Enjâ'. Artèna bân hidup bermasyarakat dinna'. Mon bâdâ rèng kapatèyan, ajhâk sè binè' lalabât. "Ayo, Dhi', lalabât." "Nyambi napa, Ka'?" "Nyambi bâto, Dhi'." "Iyâ, anu lalabât nyambi apa bâlâi sè binè' dâ' iyâ." Yâ, bâdâ tatèlè'an. Lebur-lebur dinna' la. Pabhâghus la, mon bâdâ orèng matoron ghentèng, Jong, jhâ' neng-neng bân. Entar. Bânnè ngabâs. Artèna dâ' remma, pabhâghus ka masyarakat, ta. Mon bâdâ orèng matoron ghentèng, enga' dinna'. Lebur orèng mon atèngka pas ètolongè, senneng kan, èngghi? Senneng. "Anu, Lè', ghulâ ta' bisa, andi' tugas ghulâ, dâ' ka talaga." Panjhennengngan matoron ghentèng, dâ' remma, anu nèka, roko' dupak, parèngngaghi sombhângan ghulâ. Coba lebur orèng. Mon ta' mampu tanagana matoron ghentèng, la neng-neng, tèmbhâng pèra' car-kalajâr. Ta' osa paksa'aghi. Roko' sombhângngaghi. Nah, berarti dhunnya. Dhunnya mon la ta' bisa, pèkkèrra palebur. Mon bâdâ orèng angon-bangon sukses, panoro' bhunga. La, mon la bâdâ orèng rèya, tanaga la ta' mampu, sè asadâka la ta' mampu, pèkkèrra ghi' seng-mosengngan. Berarti rè ta' bârâs, la. Dhu apa sè èangghuy, yâ? Nolongè la ta' bisa. Nyombhâng la cerrè'an, jhât. Pas bâdâ orèng matoron roma, "Oh, ma' la matoron roma. Lè dimma pèssè? Pèssè sè dimma sè èangghuy?" La torot. Sampèyan ta' ollè pegghellân ka rejekkè sè èberri' rèng laèn, mon terro manyamana. Artèna napa? Rejekkè jhât la bâdâ du'umma dhibi', mon terro mèlo du'umman sè lebbi, salat duha, sampèyan. Binè pèra' acacam, tatangghâ malolo. Artèna napa? Mènta kol 12, Allah nèka lambâ'. Kol 12 malem, sampèyan, "Ya Allah, ma' tèmor ma' pona bangun compo', dinna' abdhina ma' teras kana, jhokka ta' dhuli kellar abdhina, Ghustè." Mènta ka Allah. Èberri'. Jhâreng malaèkat kèdhâng, "Wah, sala sangka ka sampèyan." Dâteng kol 12. Malaèkat la yap-siyap neggu', "Oh, arèya mènta'a. Èbâghiyâ bi' engko' ka Allah atorra." "Uh, ma' entar ka masjid." Èberri'na sè lebbi. "Dâpa' ka masjid ngamponga kemmè, ghun molè polè tèdung." Polana la masjid la mapan. Can malaèkat korang ajhâr. Karè la yap-siyap. Artèna apa? Pabânnya' marayu Allah. Artèna mon sè tello' nèka èangghuy, Pak. Nong è kamma bhâi, ghulâ bân panjhennengngan, insyaallah salamet. Pabhâghus hubunganna dâ' ka Allah. Nomer dua, pabhâghus dâ' ka kaluwargana, ka rèng towana. Yâ, maso' kaluwargana bân sapa'an la, ta' tao ko', ta' osa bir-bir. Nomer tello', pabhâghus ka tatangghâna. Imma tatangghâ sè dinna', imma sè Jambisari. Insyaallah, jiyâ sè pèra' èpadâpa' engko' ka bân. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah. Nah, amalan sè èberri' engko', surat Ikhlas 17 kalè, yâ. Maghrib bi' sobbhu. Berapa? 17 kali. Iyâ, surat Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ajhârâ mal-amalan cè' mandhina, Jo. Engko' bâkto molè ka Tèmbreng, èberri' mal-amalan jiyâ engko'. Bâca rèya amalan, dhâbuna Kè Zainullah, 17 kalè. Ba'da maghrib, bi' ba'da sobbhu. Dhâbuna, ka engko', Ghuru engko' rè mator, engko' ollè ijazah rèya dhâri Kèyaè, Kè As'ad. Kè As'ad ollè dhâri Syaikhona Kholil. La, mon ajhârâ èbâca can rutin dâlem rumah tangga, arowa dâlem saroma rowa sètan sè aganggu dâ' ka orèng 21 mèghi', can. La bân mon maca è dâlem roma surat Ikhlas 17 kalè, sètan 21 jiyâ mèngghâ. Èberri' katennangan bân pas dâlem romana. La, sala sèttong fadilana, can. Nèka mon maos surat Ikhlas 17 kalè, ba'da maghrib, ba'da sobbhu, dina lakona bâ'na makkèn ta' patè bânjât, bhâkal bâdâ ollèna sè nampa'. Èkowa. Nèka barokah, Ma'. Mangkana barokah nèka tabâng. Kan bânnya' orèng mangkèn odi' cakangnga, ollèna tadâ'. La, berarti barokah sè tadâ', bânnè karas, tadâ' èlmo rè karas, bânnè, kèng jhât la ta' berkat sakalè, jhât. Bâghâllu. Yâ, mon kèng tadâ' barokah, ta' barokah, ghâllu ra. Orèng sè tèghâr ta' abhâjâng, rosogi kadâ'. Ghâllu ra. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Yes, cukup saka'dinto, sè bisa èpadâpa'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, rajâ barokana. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin salawat julus beliau, Kè Imam Abdul Raqib. Sambungnga lebbi santa' dhâri engko'. Nèyonjhâng ju'-bhuju' kabbhi, rè, Ma'.